Jeszka z Pòmieczëna najima so wiedno parobka. Mùszała gò trzëmac, bò chtëż bë robił na gbùrstwie. Czej ji niebòszczik żił, tej to szło bez parobka, ale terô ani rësz. Na Strumianną najãła so bëlnégò parobka, òbgôda mito, dała mù bòżôka, zda mù wszelejaczé chłopsczé robòtë i rzekła: Terô le bãdzesz służił i robił jak dlô se, tej bãdzesz miôł ù mie dobrze. Parobk Julis Szwôba zabrôł sã rãdo do robòtë. Pòczął òrac, brónowac, sôc, sadzëc, sec, żniwic, zwôżac, draszowac, zôs sôc, bùlwë wëbierac, wrëczi zarzënac, dodóm je zwôżac. I tak wiedno wkół. Stôwiôł płotë, dozérôł ògródk, reperowôł chëcze, chléwë i stodołã. Wërzucôł gnoje, wëwòzył je na pòle, scelił kònióm i bëdłu, rznął seczkã, fùtrowôł, gòtowôł dlô pruchów, dozérôł kùrë, dojił krowë, cedzył mlékò i czerznił. Znôł sã na kòżdi robòce. Julis pò wsë nie łazył, nie pił, nie włócził sã z dzéwùsama, a béł dosc spòsobnym bãdlã. To wszëtkò sã widzało jesz dosc młodi gdowie. Tak rôz so pòmëslała: Dlôcze jô móm żëc bez chłopa, kò jô doch jesz dalek nie jem stôrą babą? Czëjã sã dëcht welech na nogach, a wëzdrzã, czej sã wëszëkùjã, jak młodi dzéwùs. A jakbë jô tak wzã Julisa? Kò to je fòrsz bãdzel, robòcy i pòrządny człowiek. Czemù jô mù móm płacëc mito? Jak jô bë gò wzã, tej mùszi ù mie darmò robic. Jak so ùdba, tak zrobiła. Wzã so Julisa za chłopa i z Ptôszczi stała sã Szwôbinô. Julis robił jak wiedno, le ju kąsk swòją głową. Tej białka gò pòczã krańcérowac. Julisu, nôpierwi ùskrobi bùlew na pôłnié, a tej pòjedzesz na pòle. Nié, białkò, bùlew të ùskrobiesz, a jô móm swòjã chłopską robòtã. Co? Të mie nie chcesz słëchac? Kò të doch le jes parobkã ù mie. Co të gôdôsz? Rzekł Julis i òdpiął pas. Jô cë dóm parobka! I bùch z nym pasã babã pò łepie i dze le trafił. Terô jô nie jem niżódnym parobkã, le twòjim chłopã, żebës wiedza. Chcesz parobka w chłopie szëkac, òn cë mòże rozëm wnëkac. Chcemë le so zażëc. Ach.